Бипур дорын сьылӧм да мотора пыжӧн ветлӧм. Чилимдінын пасйисны Петыр лун. Гажсӧ пыр котыртлӧны Чилимдінса Горка водзын. Воӧны страна пасьталаысь уна гӧсьт. Быдӧн окотитӧ тӧдмавны войвыв традицияяс. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Мотора пыжӧн ветлӧм серти ордйысьӧмъяссӧ петӧны семьяясӧн. Иван Шерстюк талун юрнуӧдӧ экипажӧн. А коркӧ бать вӧснаыс болейтіс берегсянь. 2009-ӧд воын босьтіс пыж новлӧдлысьлысь документ. И сэсянь пыр волӧ панйысьӧмъяс вылӧ. Вокыскӧд дыр бӧрйисны винтъяс, вежисны пыж. Бӧръя куим воӧ бур техникаӧн лэбалӧны ваті. Тӧдсаӧсь и мукӧд воӧмаяскӧд. Мы все сами родились и живём на реке. Ми ставӧн чужим и олам ю дорын, ставыс сьӧлӧм вылӧ воӧ. Талун весиг гыяс Печора юын эз вӧвны, а кор найӧ эмӧсь, сы мында сьӧлӧмкылӧм. Весиг отпуск пыр босьтам тайӧ кадӧ, мед быть петкӧдчыны. Александр Чупров тайӧ ордйысьӧмъяс котыртысьяс пӧвстын. Медводдзаысь найӧс нуӧдлісны 1982-ӧд воын. Дерт, сэки мӧд пӧлӧс ӧдӧн ветлісны. Но медся сюсьяссӧ тӧдіс быдӧн, медшӧр козиныс ёна ышӧдіс. Так как все лодки, все хвастались, у кого какие скорости, там хорошо, нехорошо они ходят, красиво, некрасиво. Ставныслӧн пыжъяс, быдӧн ошйысис, кодлӧн кутшӧм ӧд, кыдзи мича ветлӧны. И шуим тайӧ ордйысьӧмъяссӧ котыртны. Сэки «Вихрь» мотор ньӧбны вӧлі зэв сьӧкыд. Шыӧдчим сельпоӧн веськӧдлысь дорӧ, и сійӧ черӧдтӧг сетіс мотор пыж. Ми ёна дасьтысим. Дан старт финальному заезду в моторах. Сэсся коставлісны, выльмӧдісны гӧняйтӧм 2007-ӧд воын. Тавося турнир чукӧртіс медуна окотитысьӧс, воисны 49 морт. Быдсикас моторлы вит ветлӧм. Видзӧдысьяслы тайӧ ыджыд гаж, пыжӧн лэбалысьяслы ас вынъяс видлӧм. Тут нужно готовить лодку, нужно готовить мотор. Тані колӧ пыжтӧ дасьтыны, мотор тшӧтш, уна тор такӧд йитчӧма. Винтъяс колӧ бӧрйыны, мотор бура пуктыны, тайӧс быть колӧ вӧчны. Эмӧсь ӧд ордйысян пыжъяс, а миян ӧд чери кыян. Внимание! Начали! Медся сюсьясӧс корсисны и берегысь. Мужичӧйяс ордйысисны пес пилитӧмӧн, аньяс чурка поткӧдлӧмӧн. Сёр рытын нин мотор да чер шы вежис бипурын пес сотчӧм шы. Ветлісны и кытшӧн. Чӧсмасисны юква да рокӧн. Тадзи Петыр да Павел лун пасйӧны Печораын. Няня-сола Чилимдінса олысьяс видзӧны традицияяс, и быд бипур дорын эм места гӧсьтъяслы.